असे नी उतरेगो तू। तू जा तो रे, एक लठ लेके आ तो, एक ही लठ में वहीं से फेंक दूंगा मैं। ठीक है भैया, मैं लेके आऊं। जा तो। असी रे गांव की होली। अरे बाप रे, मारी नहीं की नहीं भूसट पाड़ दे। अरे औलाद, मरवाएगो के मारे? आज होली है और तू बाहरे बैठ के मोबाइल चला रियो। मारी बात सुन, मारे घर पे कोई पूछबा आए नी तो उनसे बोल दीजे भोपाल गया खबर लेने। मारे एक तो रंग से बहुत डर लगे। चल मैं किवाड़ लगा लूं, अपन तो अंदर ही बैठेंगा। इना साल तो होली में मजा आ गया यार। हाँ यार। पर क्यों रे, मारे फीको फीको सो लग रियो यार, असो लग रियो कई को छूट गो। अरे जितेन भाई, फीको फीको लग रियो तम को तो अपन रंग में शक्कर मिला ला, मीठो हो जाएगो। अरे, म्हारो कहने को मतलब वो नहीं है यार, पर म्हारे असो लग रियो है कि अपना में से कोई ना कोई तो छुट्यो है यार। अरे हाँ जितेन भाई, याद आ गई कुण छुट्यो। अरे हाँ, बता बता, कुण छुट्यो? अरे जितेन भाई, यो तो दिया तले अंधेरो हो गयो यार। अपना घर का पीछे जो विमल भाई रे नी, वे तो छूट ही गया यार। अरे तूने या अच्छी याद दिवा दी यार। चलो चलो जल्दी। आज तो होली है, यो दिन भर कमरा में निकालनो पड़ेगो, बाहर जाऊंगा तो कोई रंग देगो। और लगे कोई आ गयो। जा जा, तू जा। सुन, मैंने थारे जैसे बताया, ऐसे ही बताजे सबके। जा जा। विमल भाई, ओ विमल भाई। हाँ भैया। थारा भैया कहाँ है? ये तो है नी, हमारे रिश्तेदार की खबर लेवे गया भोपाल। अरे यार, अने क्यों रे, कदे आएगो वो? अरे यार भैया, उनने ऐसी तो बताई नी, मैं अभी हाल पूछ के आऊं उनसे। मैं अभी हाल पूछ के आऊं, एको मतलब अंदर ही है। ये फंस गया, सही है। अरे भैया। हैं? वो भैया होण आया नी, उनने असी की कि कद तक आएगा थारा भैया? तो तूने कई की? मैंने असी की, मैं अभी पूछ के आऊं। ओ थारे की औलाद, मरवा दिया ना मारा तूने तो। अरे मरवा दियो थारे तो। हाँ। अरे यार भैया, मारे तीन चार दिन से है नी बुखार रखी है, एका कारण मैं घर से बाहर नी निकल्यो थो। मारे रंगजो मती यार भैया। और बुखार रखी? अरे थारी बुखार तो चुटकी में उतर जाएगी, पर तू या तो बता, थारी बुखार यहाँ उतराएगो कि बाहरे? तो भैया जब तम नी मानोगा है नी, तो भैया घर में तो मत उतारो मारी बुखार, तम तो बाहरे उतार दो मारी बुखार। लो चलो। ये हुई ना बात, तेरे पैसे भी बच जाएंगे इलाज के। चल। लो रे, उतारो एकी बुखार। Oh no! अरे अब तो रेन दो यार भैया, मारी बुखार उतर गई, अब तो नेठे ठंडो पड़ गयो हूँ तो। उतार दी नी बुखार, असा बुखार आला होण तो ढूंढ ढूंढ के बुखार उतारा उनकी हम। अने क्यों रे, अबे तो नी बच्यो नी गांव में कई को रंगबा का सारे? अरे जितेन दा, वो जसमत दा को छोरो है वो अजय, ओके रंग्यो कि नी रंग्यो? ओ थारी की, वो तो छूट ही गयो थो रे, अने थारे कसे मालूम रे ओकी? अरे भैया, वो बात ऐसी थी कि हम दोई ने प्लान बनायो थो कि होली का दिन हम दोई नी रंगाएंगा, मगर अब मैं तो पूरो रंगा गयो, तो ओके भी मरवाऊंगा। चल जल्दी सब बता दे, कहाँ मिलेगो? अरे मारे तो छोड़ो, मैं तो पूरो ही रंगा गयो, मैं भी तमारे गेले ही चलूंगा। और सुनो, वो तमे गांव में तो मिलने वालो है ही नी। गांव में नी मिलेगो? अरे तो बता नी, कहाँ मिलेगो? अरे वो जंगल में मिलेगो। हम दोई की बात हुई थी कि मैं घर में छुपूंगा और वो जंगल में जाके छुपेगो। अच्छा, तो चल बता, कहाँ का जंगल में है वो? चलो, चलो। होली का दन म्हारे फुर्सत कई मिल गई, मैंने सोची थी थार से 10 मिनट बात करूँ माँ, अब थार से बात करते करते 3 घंटा होग्या। परमेश्वरी, अब तो रख दे फोन। 8 बजे को खाकरा पे बैठ्यो हूँ मैं, अब 12 बज गई। ऐसे बात करते करते 4 घंटा होग्या, ना तुम फोन रखबे को नाम ही नी ले। अरे आए नी। हट जाओ तम तो आगे। जब मैंने की थी तमसे कि मैं लेके चल रियो हूँ, फिर भी तम आगे आगे भागे जा रिया है। हाँ तो दादा, तू आगे आजा, आजा। अरे तो दादा, उनंग नी जानो है, इनंग जानो है। आयो रे माँ। आज तो कई को माय को लाल नी जो म्हारे रंग सके। मैं भी असी जगह बैठ्यो हूँ जहाँ परिंदो भी पर नी मार सके। अच्छा, म्हारे इनी जगह की गाँव में कोई के नी मालूम है, बस उना विमलिया के ही मालूम है। तो वो तो केगो ही नी, कल हम दोई ने तो बात करी थी, अने वो खुद घर में दुकड़्यो पड़्यो होय। अरे बाप रे, इने तो थका लियो रे। अरे और कितनी दूर है रे? अरे जितेन भाई, आसपास ही होगा वो तो। लो आ जाओ। अरे यो एक बार मिल तो जाए बस, एका अंग अंग में रंग भर दूंगा। अगर नी भर्यो नी तो म्हारो नाम भी जितेन नी। दुनिया ऊट पटांगा, किते हाथ ते किते टांगा, रत कुकड़ी देंदी बांगा, ए ते चक दे पट। ए दुनिया खेल तमाशा, ए टेढ़ी मेढ़ी भाषा। अरे, यो मोबाइल कित्तो गरम हो गयो यार, इसे बात करना में। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। अरे, और कितनी दूर है रे? अरे बस जितेन भाई, यहीं कहीं दुकड़्यो होएगो वो। अच्छा, यहीं कहीं है। अरे मैं तो थक गो यार, थोड़ी देर कहीं का झाड़ का नीचे चल के बैठा यार। लो चलो, चलो, चलो। कई। अरे जितेन भाई, ये चप्पल तो अजय की ही है। म्हारे भी असो लग रियो है कि चप्पल अजय की है और वो ऊपर ही बैठ्यो है, तम ने चुपचाप रीजो। म्हां गांव में तो बहुत जम के होली चलती होएगी। अने वो हमारा गांव का जितेन दा, उनके बहुत होली घुसे, घर में से हेड़ हेड़ के रंगे, के तो म्हारे ढूंढता होएगा गांव में वही। अने एक वो जितेन दा के गेले रे, वो रोशन टाटलियो, पाव भर तो वजन नी है, अने ओके भी बहुत होली घुसे। क्यों रे, थारे में पाव भर भी वजन नी है? जितेन दा छोड़ दो, आज कहीं नी खाकरा से नीचे पटक के लाऊं। अरे रुक तो जा अभी, कौन जाए, थोड़ी देर और रुक जा। अने एक वो विमलियो, उसे की थी मैंने, दोई खाकरा बैठ के टाइम पास करांगा, पर नी, मैं तो घरे बैठूं, मैं। घरे बैठ के एकलो चाय पीतो होएगो, अने मैं एकलो यहाँ भूखो तो ऐसो बैठ्यो, गद्दार कहीं को। हाँ, मैं गद्दार है वो, यो बैठो खाकरा पे। अरे बाप रे, तम कहाँ से आ गए? तू ही लेके आयो, तू सही में गद्दार है रे। हाँ, मैं तो है गद्दार। हाँ, हाँ, अने मैं टाटलियो। और म्हारे बहुत होली घुसे है, नीचे आ जा चुपचाप। मैं नी उतरूँ मैं, तम रंगोगा म्हारे। असे नी उतरेगो तू, तू जा तो रे, एक लठ लेके आ तो, एक ही लठ में वहीं से फेंक दूंगा मैं। ठीक है भैया, मैं लेके आऊँ। जा तो। अब देखो तू कसे नी उतरे, लान दे ओके डंडो, उना डंडा से थारे एक ही में फेंक दूंगा, ओका बाद थारा अंग अंग में रंग भर दूंगा। लठ? भैया लठ अठ मत मंगाओ, फोकट में हाथ पग तोड़ ताड़ दोगा यार, तो मैं उतर रियो हूँ। क्यों विमल भाई, अब आया ऊंट पहाड़ के नीचे। आजा, आजा, नीचे आजा। आजा। आजा, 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 आजा। अरे आ तो रियो है यार। सुनो रे, यो कूद के उनंग से नहीं भग जाए, इना खाकरा के आड़ी घाणी से घेर लो। लाओ तो रे, पेला रंग मारे दो, आज तो एका अंग अंग में रंग भर दूंगा। ए भैया, कोई रंग रिया है कि जान से मारबे की सोच रिया है यार। मैं मन से रंगवा लूं मैं यार भैया होण यार, मत रंगो यार भैया होण, अरे यार। असो होय कई, मन से तो आज हम रंगांगा थारे। रंगो, रंगो एक तो सही। Oh no! असी रहे गांव की होली। अरे बाप रे, मारी नहीं की नहीं भूसट पाड़ दे। ए, भूसट। अरे, गांव से ढूंढता ढूंढता 4-5 किलोमीटर आ गया हम, और यहाँ जाके मिल्यो तू। अभी तो बाल्टी बाट देख रही है कि मारो नंबर कदे आएगो। डाल दो रे एपे।